Yamni balram bila baikra maikisna kumi bani naha video ka kaikisma banira. Yawan nani aisanka nani ailal daukisa siknis nani tanka, siknis nani dahra, Miskitu bila kat. Bamna upla ailal nani wan makabanka nani ailal daukisa siknis nani ba dukiara aisanka daukbia. Wan uplika nani ba yawan nanira kasak wan lukisa, baha mihta makabanka nani ba daukisa. Bamna yawan nani sin Miskitu luhpia baku wan bila kat wan uplika nani ai tanka bribia dukiara. Yawan nani sin wilinkira wan kupia aiska, wan sinska aiska, wan lukanka aiska latwan kaiki wal daukisa naha video ka nani. Ya ya nani pat wan video ka nani suni ba kaiki nani ba nu sa, yawan nani siknis nani dukiara daukisa. Kau pali ba upla nani kaikisna nu takaia brinka bri ba sugar sikniska ba dukiara. Taura aisanka daukri kan, naha video ka ra apia kuna video walara. Sugar sikniska ba yawan nani kaina piuara, wan nina tanira, wan Miskituka kiamka tilara ba uba walras kan. Sakuna na taim piuara wan Miskituka kiamka tilara sugar sikniska ba ailal bara sa. Man nani nu sma siknis nani ba sika witin nani sin taim nani wal chens takisa, witin nani sin taim nani na wal, bila walara lika comportamiento ka wisa, daukanka nani ba sin, mapla nani ba sin sat wala takisa. Bamna na taim wan Miskituka kiamka tilara sugar sikniska ailal bara sa. Upla nani ailal ba inma wahya nani ba wal help takisa. Rawaia lika rawras, sakuna sugarka ba ai taliara Ispail bila kat controlado, Ispail bila kat lika compensado. Baku bri banghwisa ai taliara, bamna piua banira witin nani pain banghwisa sugar apu kan baku. Trabil kum bara sa, muihki nani, sugar sikniska brisi wan talia chek takras an pils nani, sugar sikniska mapara pilska nani diras kaka. Trabilka ba naha. Ispail bila kat wan wibia kaka lika consecuencia de no controlar diabetes mellitus o la descompensación de diabetes. Ispail bila kat lika ba. Sugar wan taliara ba ai nivelka witin dia bri kaia kat ba, ba kat apia ba mihta trabil nani bara sa. Bara baha dukia nani ba wan rayakara ailal bara sa. Upla sugar pat bri ba mapara baha dukia nani ba diara saura. Sugar yawan nani Ispail bila kat valor wi ya na, valor normal de glicemia en sangre. Wan taliara sugar bara kaia ba, upla kum normal sikniska ba apu kaka, sugar sikniska apu kaka, libro nani, buk nani ulbanka ba daukan sa valor normal ba 60 a 110. Laboratorio nani kumkum na 65, 105. Bueno, baha tilara upla kumkum ai taliara brisa 70, wala nani 80, wala nani 90, wala nani 100, 105, baha nani ul ba pain. Sakuna upla kum ra sugar taki taim uplika ba plun piras ra ai taliara exam kum daukaia, ai talia examka. Baha uplika ra sugar takaisa 120 wina ai purara, 130, 140, 160. Bara daktar ba baha kaikbia taim Ispail bila kat control mai blikaisa. Control tanka ba upla kumkum clínica lamara ba de bani clínica ra waia, bara witin nani glucómetro, baha aparato chipi lupia kum sa, baha wal taliam saki muni anki kaikisa sugar taliam ra nahki bara ba, titan bani plun piras ra por lo menos 5 days nani bilka ra. Bara man titan bani auma bani taliam ba chek takuya, anki kaikuya, valorka nani mai wisatna baku 100, 105, 90, 105, 90, 80, 70 nani kaka baha pain, man trabil apia, sugar apu. Kuna plun piras dauki kaia baha examka. Kan plun nani pima kaka sugarka ulaisa taliam ra. Ba wina upla pat sugar bri nani ba, baha nani ra sip sa takaia 130, 140, 130, 140. Buk nani ba bila baha nani ba sin kau aceptable. Bila walara purara talia sa upla normal nani mapara lika, kuna uplika pat sikniska bri kaka mapara lika, wel, dia daukaia, baha ba Ispail bila kat lika glicemia en meta, glicemia para los diabéticos, pero en meta. 140 todavía está en meta. Nanara mahka 150, 150 sugarkam taliam ra ba uli auya kaka, ba lika wan trabil kum mulaisa. Dia muni sugarkam taliam ra ulaisa, pas diara ba yang kau diara pain kaikisna ba patam pira wihta ba man nani chek takaia. Patam pira wihta ba man nani bui pain ra brih wapma kaka, daktar nani sugar brisma kaka nahki plun piaia adar mai wi ba baku wama kaka, es muy difícil. Karna karna pali sa sugar ba silp uli waia. Man daktar mai wi pata ba pisma kaka, pilskam lupia daktar maikan ba disma kaka, sugar ba dia muni purara ulaia sapa natka apu. Kuna baha apia kaka, plun lika pain watskam taki pisma, sakuna pilskam diaia dukia nani ba diras sma kaka sin sugarkam ba uli waisa. Upla kum kum pils nani ba diras inma wahya lupia nani disa. Bamna baha inma wahya nani ba sin help lika takisa. Sakuna nitka brisa daktar kumra man wih muni taliam ba anki kaikaia sugarkam ba pain sapa. Kan diara kum bara ba sika sugar ba namika mai taki taim upla ba ai tanka briras. Upla ai tanka briras kan sugar bri ba nu apu lakara, witin nani diara sat pihtaukisa an ai dara walras, sugar mahka 300, 400, 500 ra ulan taim kat ai tanka brisa. Sugar bri ba nu apu kuna bla daukuya, ailal klauhuya, saura daukuya, ban bas ni baku nani, yapi kan daukisa, ai laptika nani takanka nani uba brisa, ban ai nan dusa nani ba klauhwisa, ban baku taim daktar pliki aspital ra auya sika bara aspital ra auya bara daktar talia yangki kaikuya kat nu takisa witin sugar bri ba. Sip sa sugar pat bri kan aihwa kaia kuna witin nani ai watska takras mita baku ai sugarka ba purara sunisa. Bamna muihki nani man nanira kau mai wiaia want sna ba, taura aisi katna baku sugar brisma an control munras sma kaka taliamra valorka nani mai wisi katna, valorka nani ba apia purara kau luki brisma kaka trabilka ba sika naha balaisa. Ispel bila kat kaka lika neuropatía diabética por descompensación de diabetes. Miskitu bila kat lakaia pat takbia kaka sugar taliamra bara ba ai nahki kaia kat ba, kaia kan ba kat apia mita taka balaisa trabil nani kum ispel bila kat neuropatía diabética wisa, wiaia want wan dusa nervio nani bak lui ba, baha nani ba mahka prui waisa. Bamna uba pain pali wan Miskituka bila kat lakaia turka ba, baha bila baikra ba apu sakuna mai wiaia want sna tanka brima. Wan nervioka nani wan mina tanira prui auya taim an wan wakia nani wan mina tanira, wan mihta tanira mahka wark takanka ba mayara iwi auya taim sika man latwan nani minamra briaisma. Pan wina minam klauhwanka kum man pils sat dima sin pain takma apia baha. Mai klauhwan ba, mai klauhwan ba, mai klauhwan ba, mai klauhwan ba, mai klauhwan. Daktar nani, dusa daktarka nani plikma taim witin nani mai wiaisa pils nani, por ejemplo, sampla kum gabapentina wi ba 600 miligramos. Baha nani ba tihmia bani disa. Kuna baha ba sintomika nani baman calmar munisa. Wiaia want klauhwanka lupia baman calmar muni auya kuna mai rakras. Okay. Nanara baha kum. Baha latwanka wal man ban kaisma. Wala ba, kan nervio nani mita sika wan latwan bri taim ansa wankisa, wan minara kiaya diman, silak diman. Kuna wan nervioka ba prui auya taim sugar baku bri uplika nani ra descompensado, o sea, sugar purara ban ban bri nani ba. Silak dimbia, kiaya dimbia sin ai tanka briras witin nani. Dia muni, wan nervioka na pruan lakara, nervio nani ba mita silak bam mai diman taim man bam nu takisma latwan bak. Naha nani uplika pat baku avanzado nani ba, kiaya dimbia, silak dimbia sin ai tanka briras. Bamna nanara silak diman, ai tanka briras uba, nanara tala bara wikaia nani ba uba pain waras kan, wakia nani ra sin pat trabil bara lakara. Mahka sukwaisa. Sukbia taim rawaia trabil. Ips isti rauras sip. Kaikram nahki sat diara nani trabilka aula ba. Ispel bila kat por la consecuencia de diabetes no controlado, descompensación de diabetes. Baha kum. Wala, sugarka nanara ai taliara pain control munras taka, kiaya diman, ai tanka briras, sukwanka kata pain rauras isti, na taim sugarka ban daktar plikras, pils nani sugar mapara diras lakara, na taim kli dia takuya, sukwanka kata rauras, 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 daktar pliki waram kat sugarka ban purara ba wal nanara sukwankam nani kata ba rauras taka mita, ispel bila kat gangrena wisa. Daktar nani brisa tabla nani kum bara witin nani clasificar muni banghwisa, grado 1, grado 2, grado 3. Tablika clasificar muni kum bara ba Wagner, wala kum bara sa WIfI. Bara baha wal man nanira grado clasificar munia kabia sa. Baha nani ul detalleka maikamna apia kan man nani sika nu takaia des want sna man nani nahki naha nani trabilka briaia apia dukiara. Bamna baha ba daktar bisniska kuna wal mai wiaia want sna ki baha dukia nani bara sa. Bara kaikram Wagner las gradoka ba, o WIfI clasificación las graveka ba, las gradokara wama taim, diara wala kumi bara ba minam dakbaia. Diara wala kumi bara ba minam kaka minam dakbaisa, mihtam kaka mihtam dakbaisa, wel ani piska sukwi kaka baha dakbaisa. Kuna kaikram nahki pain ba wan tanka briaia, man bahara waia apia kaka diara kainara daukaia ailal bara sa. Patampira wats takaia, daktar plikaia, sugar pilska diaia. Upla kum kum ai sugarka pilska di banghras. Samtaim auma taim aspital ra daktar ra kunin muni banghwisma. Daktar pils maikisa kati kum sugarkam pilska an man nani di dan dauki banghras. Titan kum tutni kum dis mai win kaka daktar mita, titan kum tutni kum dis. Daktar mita titan baman dis mai win kaka titan baman dis. O daktar tutni baman dis mai win kaka tutni baman dis. Man selp natkam kat diaia plikpara. Kan man baku daukma kaka sika sugar taliamra ba sip nahki pit valor normal mai wi katna baha nani normalka bara balras kaisa. Nanara baha taka sika mai wisna ba minam kata ba sukwaisa. Kiaya mai dimbia, silak mai dimbia, tanka briras bara sukwi. Nanara sip pruras takaisa kan wamkia nanira sin pat trabil bara kai ba.